Kam na bane ni mauri n te bong aei, ae te Moanibong, 12 n Aokati. Tibwangara n te bong aei e anaaki man te euangkerio ae Mataio 17, kibuna 22 nakon 27. E angabwai Iesu. Manga taekina marakina ma matena Iesu. Ngke a botaki ana reirei i Kariraia, ao e taku Iesu nakoia: E nang kabureaki Natin te aomata nakoia aomata, a na kamatea, ma e na manga uti n ana katenua ni bong. Ao a bati n rawawata iai ana reirei. Ngke a roko Iesu ma ana reirei i Kaberenaum, ao a kawara Betero taan riko angabwain te tembora, ao a taku nakoina: Kanga ami tia reirei, kabwaka angabwain te tembora ke e aki? Kangai Betero: Kabwaka. Ngke e roko Betero n te auti, ao e taetae moa Iesu nakoina ni kangai: Tera am iango, Timon? Antai ae kabaeaki ni kabwaka te angabwai ma te roo nakoia uean aon te aba? Kaain te aba ke ianena? Taku Betero: Ianena. Ao kangai Iesu: Ma ngaia ae aki riai ni kananobuakaia aomata, ma ngaia ae ko na nakon te nama, kabwaka te ao iai, katika te moan ika ae teke n te matau, kaurea wina, ao e na reke iai te mwane ae tau ibukin ara angabwai ngaira uoman. Ko na anaia, ao ko na kabwaka iai ara angabwai, ngai ma ngkoe. Amen. Taeka n reirei man te euangkerio iroun Tamara Martin Everi. Katoa ririki, ao e bae ni katanoata te kauntira bwa a riai aomata ake a tia ni koro 18 aia ririki n anga te roo n rabwata. Te angabwai boni ngaia teuana te bwai ae ti kabaeaki iai ngaira kaain Kiribati, bwa ti riai ni karaoia ni katoa ririki. Aio tabera teuana ae kakawaki nakon te tautaeka ke te kauntira ae ti riai ni karaoa nanona te ririki teuana ma teuana. Ti kabaeaki naba iai ngaira Katorika ao Kiritian ni karaoa nanon aei ibukin buokan te tautaeka, te kauntira ao te botannaomata. A bati aekan angabwai aika ti riai ni karaoi ke n iri nanoia. Iai te angabwai ibukin te roo n rabwata, te angabwai ibukin ara man, te angabwai ibukin te reberebe, te kaa, te truck, te bus, ao a bati riki. Kabaeaki te Kiritian ni kaota te ongotaeka nakon te tautaeka n aron aeka ni kabwakamwane aikai, ao waaki riki tabeua aika raraoi ao aika boraoi ma ana kantaninga te Atua. Ngkana e aki kabwaka mwane n aron ana tua ke ana kainibaire te tautaeka ke te kauntira, ao aio bon te mwakuri ni babakanikawai ae aki eti. Ti ongora n te euangkerio ni kibu aika 24 nakon 27, taekan te angabwai ibukin te tembora. E taekinaki bwa a kawara Betero taan riko angabwain te tembora, ao a taku nakoina: Kanga ami tia reirei, e kabwaka angabwain te tembora ke e aki? Ma e kangai Betero: E kabwaka. Te kibu 24 nakon 25. E oti ikai bwa e ongotaeka Iesu n ira te tua n I-Iutaia n angabwai ibukin te tembora. E ongotaeka Iesu n ira tuan abana, ngkana e noria bwa e riai man tamaroa. Ma iai taai tabetai aika e aki bae Iesu n ira te tua n I-Iutaia n aron tuan te Tabati n I-Iutaia. Aio naba te banna ni katoto ibukira ngaira Kiritian. Ti riai ni kakaonimaki ao n ongotaeka ni kabwaka mwane nakon te kauntira ke te tautaeka n aron te angabwai n aekana nako aika ti kabaeaki iai i aan te tua. Iai baara ngaira Kiritian ni kaota te banna n ongotaeka ao karaoan nanon te tua ao karaoan te eti nakon te tautaeka ao te botannaomata. Ngkai e ongotaeka Iesu ni karaoan nanon te angabwai ibukin te tembora, ao ti riai naba ngaira n ongotaeka ni karaoi angabwai aika ti kabaeaki iai mairoun te tautaeka ao ara kauntira. Iai naba te angabwai ke te karea ae ti riai n anganga nakon te ekaretia ibukin buokan ana waaki te ekaretia, ibukin kabutan te euangkerio nakoia te botannaomata. E kakawaki naba karaoan aio ma te nano n tangira ao te nano ae raoiroi. A materaoi ara angabwai ma ara anganano ibukin boutokaan ana waaki ma ana mwakuri te ekaretia, ao katean te umwantabu ma bwain te ekaretia bwa a bongana ibukin kabutan abanuean te Atua. Te berita ni kawai ke n te O Tetemanti, ao e kakawaki te angabwai irouia natin Iteraera ibukin te uma ni botaki ao ibukin naba mauria Iteraera. E mwaneweaki aio n te boki ae Te Otinako 30, kibuna 16. Ko na rikoa mwanen te angabwai anne, ao ko na kabongana ibukin te uma ni botaki. E na riki bwa boon mauria Iteraera, bwa aonga n ururingaki iroun Yahweh. Ti kauringaki n te wareboki n te tai aei, bwa ti na kakaonimaki ni kabwakai ara angabwai ma ara kabwakamwane nakon te kauntira, te tautaeka ao te ekaretia, ke ara mwakuri, ibukin kaotan te ongotaeka ao karaoan te eti. Ti riai n aki birinako man aei, kai bon irian maiura n riki bwa kaain te aba ke kaain Kiribati. Ti na kekeiaki ni karaoa tibwangara ma kabaeara nakon te tautaeka ao nakon te Atua, rinanon ana ekaretia. Amen. Ao ti na tataro. Ti katuaraoiko te Atua Tamara ibukin rikira ngaira bwa I-Kiribati. Ti karabwako ibukin ara katei, ao abara ae uarereke, man teimatoa iai te rau ao te mweraoi. Ti butiko, anganira te kakaonimaki ni karaoi tibwangara ma kabaeara nakon te tautaeka ibukin rikiraken abara ae Kiribati. Ti butiko, buokira bwa ti na ninikoria ni karaoa te eti, ao n tei ibukin te eti, ao tiaki te babakanikawai. Ti butiko aei n aran Kristo ae ara Uea. Amen.